Te ta nangor punyo pholan te jodi mane effect oi. Aje sono jai. Jodi hamakkai tumi jodi egame ne, egame jodi guri pele, ba egame jodi soddaloi jodi mane gurile mane sokkene, ei je Buddho murti jodi hono jona dan jodi gorode, tahole senor moddhe hotte Buddho murti dan punyo phole naki hono ekko manuj ek jonmot nole ek jonmot hamakkai guri bodhi gyan lab guri pare, hetu utponno guri pare. Bodhi gyan ortho janar mane olode ham hi dokke. Ei songsaranot jara jara nahi jonmo oye, ei jonmo oye je manuchchune ami nijore nije jettoman sugi mone gottong sat okkeno purine puri, jettoman sugi mone gottong sat, hintu asole gyanigunor drishtigune judi rini sene mane songsaran asole dukkomoy. Bhogoban Buddho senotte ekkan hoda hoide, "Sangsaro kantara", jenor ortho olode songsaran kontokmoy, dukkomoy. Indi gele, indi jemen iye de hada bonot judi subi loge mane, indi satla hada obode, undi satla hada obode, thik eki rup bhabe ei mane hulo jokke nahi ami jonmo lobong, jonmo lobonge sokkettun gurinei indi gele doja baje, indi gele doja baje, ami okkeno andarot purine puri sei jinissan no degi hinelai, senotte aji buji guri theba edi, senotte nijore nije ami sugi mone gurinei guri, gelle bala jene ei hulo mara, bekkuno gode gode ami hide, kuno hana na baji iye bade age. Sugi ai de, aji sugi. Haron ami nijore nije je sugi mone guri na, hintu ekkan hoda ami puri feli edi, amar ugure nitto iye de, mugor ekko tidik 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 tidik, iyor mugor, ei je jonmo mugorbo. Osugonar mugorbo, buronar mugorbo, muri janar mugorbo, nitto tudu tudu. Hokke jeno eje hono thikena nei. Ejje agi hoito hille ba posu tosu homole muri jabo, hono ekkan thikena nei. Mane, emen dhoronor mone gora jade lora lori guri, lora lori guri, moronane amare nitto lora, ami deje te lora, ami deje te lora. Hintu honna deje guri sede jeu ek pola nole ek pola lagot pai. Jokke lagot paibo sokke na mugure duribo, ei se lokke na ama pola na, ei sob nigili jebo. Hintu ami se jinissani, dene yo jeno mane no degi, degi to nole sagor mane mui jadon ama mugure. Na, ami sini no degi. Ama sidu ontoranot sen upolobdhi no obo. Ene bicchej guri, muribonge sen ene bicchej guri, hintu ontoranot no hate ami ek pola muribong. Ei jinissan amar ontor monot loi, ami sommok bhabe ami se jinissan dorshon guri no para nai. Senore amar sal choritro bebohar achar achoron iyeni betala betala jinor karone ama sidu ontoranot ektal gurinei hingsa, ektal gurinei rag, ektal gurinei hide bijum, ektal gurinei lobh, asokti iyeniye bere hure dhore. Jeniye amare aro jonmo guribo, aro hide osuk guribo, aro buro gorebo, aro moron gorebo. Ei jinissani amare nitto lorar. Ei se je dukko, je jala jontrona age, ei jala jontrona dugottun judi hono jone uddro bana judi sele pattun, tahole asrobottun mukto obore. Asrob mukto byokti gole, trishnottun jara nahi mukto oba, ei manje tara dugottun uddro bonde. Ei se asrob hoyor gyan, je jinissan age, bodhi gyan hoi enore. Ei se bodhi gyan pebar hetu labade judi Buddho murti judi dan guri palle male, jonomo moddhe ekko lab. Bujjo hodagan? Buddho murti judi dan guri palle, tahole ekkuno ei je tumi jara jara nahi ecche hi hoide gorbobo, gorbobor uddije punyo dan guri dibatte tar po saba, tar ji, ecche tar itto sohodummo, aro adame paralle jara nahi tar kritoggoda, ba tara priyojon, tara tumi jara, jara jara tumi tubo yogi, tare punyo bile dibar akkedi tumi ei je hi hoide dano ucchoro je golla, tahole ei Buddho murti dano punyor pholan gode gode tumi lab guri pariba. Jenor punyor pholan hoito ekjon monore ekjon mon amare janye gurinei moronane lorar, janye guri amare dukkane lorar, sei loge amare loreye ami tahole aro somajje jogule loge Nibbano pottan ekko nole ekko lamai do puro jebatte. Hodagan hoda bujjo? Ei je Buddho murti dan, osto poriskar dan, songho dan, ei danor punyor pholan iye olode onekta sen jokke dhoronor ham oi gore. Manuj judi ole male ikko manuj, hide belan udiboyo, benye borobo sokka dondorine bel dube song ham oi gore olode hide, etto phale batte, etto thonda kana dole bini, pattun di thana jai ni hono, ei ulongo heyeganot, ulongo heyeganot hono ekkana hide lachan dagi mette gom gom habor sugor hono ekka beredi para jai ni hono, hali petto jahate hono ekka boredi para jai ni hono, sette jabotiyo habor gora jai. He, pora hoballe jinghani eto duk hosto gorana sotteo porojono dogore je thik moto dole gurinei monot sot pude moton iyode haddo jogei no pari. Dogonore iyode manjo sogot baje para, manje ekkena iyode monot pore para. Ejan je dhoronor haba sobor heyanot berebar, heyanot berebar aribo bujei pari. Ejan je dhoronor pora hoballe jinghani abar. He, jodi ami enor bisar jodi Tripitokot tobe sedi oi, tahole to iyone Bhogoban Buddho ta dohon to dhori bojeyegoi. Jehetu ami jonmo jonmantore dano punyo phol hom gotte hinelai, senelai amattun edokke dhoronor somossya ani bedi dega jar. Jodi hono ekko byokti ei ek jinghani gotte ek dhoroner pura ta jibonor moddhe ek dhoroner pura jodi osto poriskar dan, songho dan jodi guri thake, tahole se manuccho te naki onek kolpo kolpanto porjonto te bade habore te pora hebo moya. Hoda gan age, bade habore te pora no pai. Tahole jodi hamakke tumi jodi ega mone ega sitte sroddha loi jodi songho dan, ei je osto poriskar dan jodi guri thago de, tahole mone hoi tumi se punyo phola bisal bhabe lab guri paila. Ei je osto poriskar dan hoda hole, songho dan hoda hole, motto lekha hoda bari idu idu jodi. Hub dukko lage ekkan, tai hobor sidu more notun. Ubon hi hobor? Bhante, ei mui ekkan poriskar dan guri te hodok hobe. Bhante ekkan poriskar dan guri hodok hobe. Accha, se bhante bol bebari nahi, nahi hi, tadi si dulbe lagche nahi, hodok poriskar bebari, bebsa lagche nahi. Hodok hobe. Hodok. Aba. Ei hode ekkan sibor bile 10 hajar tenga de. O ma o. Eto lubi bhante. 5 hajar tenga de. Hoda gan age. Sokke ara phire pai. Hodo sok hai nije pulo lo hodok. De, lok de. Ata hi ara. Ata sare te bebari no, te sare bebari no hobo to. O, muloto jinissan olode hi de? Tar asole olode tattun tar olode hi de? Te nijosso jugo guru olode te hini hunoi, ba hi hoide jittu jittu te tubi tubi te dan gotto. Muloto olode. Karon dan gora jade olode, bile hoda toda bhante gotton sigun nei, sigun jate uri pai para. Ei, mui jodi ei jibonor moddhe jodi bhante gora jodi uri pai, jodi dan gorong, tahole mor jonmo jonmantore uri pai pora no obo. Jodi hebar jodi dan goronge oi, tar mor hidi jonme jonme hebar pora no obo. Mui Komla Baba iyen agedi honge bujjo di, Komla Baba jodi ekkore ade. Tomattun hi lage more ho. Bhat lagile ho, thon lagile ho, kabor sobor lagile ho, hi lage more ho. Mane tui dibe de nai. Na, mui di pattum noi. Hintu hini paise buddhi di barong mui tomare. Samung sigottun ek pala ekko bujjo. Iye, ma jandala otto dege de. Jean pant bile bek chole de. Hode tenga bile ekko jean pant pinto. Monga osto poriskar dan gor. Baba no moro hodi ahi osto poriskar dan gor. Mui otte mane tui punja hoi batte, ahi aro thabe mora horatte. Bijen no je. Oni mui punja horbo gurim, baba mole ta punja gurim, mama mole ta punja gurim. Se noi do. Accha mui punja gurim, to hojon manuj moriba. Nokke bhante hala bajje de, bek pala bujjo ni. Tara ekko manja phang guri nejiye. Ene ene mile, tara idu iye, mane tara siyong gom guri ai. Listi ni ragai, calendar ot ijeb ragai. Hoi pala no da, hara keli ili ra, 3 mas oye. Siyong no dalo di. Jana di hoi padiye dotto bandi. Beya pholona, digli battun hi anye goi? Thagur anye goi nai, hugur anye goi? Hoi diba goi di, thagur anye le bat elo bat, siyong heno bat. Ekhoda manuj gober. Hugur anile goi manan hoba de, rung harer. Bo, bo, bo. Harile bile majo ei ekko sumodon lume gor aje. Aje aje beti gurinei. De, sibe jai. Ta arekko bole manuj, iye, mane, aam gajottun purine puri bile mocche sibe bile di manya tin manya siyong no dede. Aam gajottun purine ta pona je ekko mocche di jai. Ei sibe tarelle jalene jale, jalene yo tarelle ta hide ar baja siyong de ji. Ar baja siyong de jene je hoide bole, nokke bande hotte. Bebut aro hoijo hoijon ago. Hoijo hoijon mola gai, aro hoijon ago. Bile bande aro sajjon age. Mare hoide bebut, hoide si. More te siyong dogi, bhante bhante hojon mudiba. Mudi mudi ne bado, te hotte. Mudi mudi ne bado hotte. Mane jene chala na mane jene ami ekkan jene no bujidi ai de. Accha, ei hi hoide bhat to no lage, hono bek bek no lage. Na bile sotti hoite hono no lage. Hoda na de. Jodi dan jodi guri pale je nijor upokar oi. Jodi hi hoide bhat dan golle bhator pora no pai, thon dan golle thonor pora no pai, oi hi hoide sibul dan golle aro habor sobor pora no pai. Iyan do ami jabotio asole jodi hi hoide hoda gan ayo. Ta tahole jodi sanje dhoron jodi dan jodi golle, hamakkai guri punyo obo, hi ahitte? Dan mane olode ami je jiyen mone gotton, dan olode sahajjo adore. Tattun je jinissani mui tare sahajjo gotton, siyen na hole bana bhante olode dan guri olode siyen noi. Ekko manje olode bhante no sibere bhat dile, je bhat dan olode se. Ekko olode gorba acche tomar, se dok sibere bhat dor, pani dor, nanakan dor nonei. Ei je dan olode ekko manje habor subor guri tomar sibere silum doi, pant doi, dan ei de se, punyo oye. Je punyo oye. Asole hodagan age de, je jinissan dan gore tui se jinissan pebe de. Te tahole sanye donna jodi hole mane, dan gotte hole to open mind oye dan gore, khulomela mon loi dan gore, mukto hoste dan gore. Mui je ekko jodi pada pada silum bola manuj agede, sibere ekko silum dan gojjo mui. Te se silummo hi guribo goi, hudi hutti obo, se moto hono hodok jani. Jinis se nai, te jinis gotte jani, te mui dan gojjong, ar sibe silummo, te sanye mon loi dan gorede. Te mor jodi sori jodi bap boi thadi, sip pura bap boi thadi, tahole mo dana pongu olo. Mo dana sokka pongu olo. He, hintu dole rupo kuri bap boi pola. Hoda na nai de. Haje se not olode. Ei je otto poriskar dan, songho dan, ei je se dan na jehetu. Hole yo bote, jehetu ama sudu no pai, otto poriskar songho dan no pai, ei songho dan sa to ni ai. No pai tokon. Tahole bhante hottun do je. Hoyto kale te pare. Te siyot jodi nijor ekkan andaj, nijor ekkan mullo ekkan buji no buji, indi otte do. Ahi aro hodok tobe. Ei, hodagan ai, hoda hona bepari loi, bile hodok, hodok. Sanjuro hodok. Ei sen nijottun juttu jodi ekko gene hade, sittu guri dile otte do. Jinis se nai. O, mane, hedokke dhoronor, je habaran udile mane ekko manje salam hebar upojukto oi. Salam hebar upojukto oi, jibe hide jeben bile pobo sromon eye goi. Sigecche nijor po. O, sromon obo, habarano berebo salam guri pare. Ene bade salam gurile do mui gude nobi. O, habaran berebo yo salam guri hissu nei. Salam hebare sokkene. Te se salam hebar upojukto oi jendo, te mui se jinissan hottoman bujlo di paro. Sen no moton ge bana bibodi oi. Hodagan ai de. Te bagiyan do olode hi de, te je judu cha, judu kuli no la, te se lo bodi no. Se tatu lo bodi no. Mui judu kuli no ai. Hodagan ai de. Te mui judi hi de se salam hebar anot, jen tui hi de dan gojje mane, jen uye mane, te salam hebar uye oi. Se not mui judi bana bana, judi mui judi bana bana le, 100 tenga judi degong ge oi. Hodagan ai. Amne ekkan 100 tenga habo de judi ekko gajoro bere bere salam guri sale. Toma pogora bere bere salam guri sale. Hi oi obostha? Hodagan ai. Aje senotte dan gotte olode senotte puro mela mon loi dan gorana, dan gorana. Singiri judi dan guri senotte te si manuj judi jonmo jonmantore pabo sugor gorana pande. Ikko manuj ta jonomor moddhe ison olai olode jiddur pare tattun punyo ektal guri dhon sompotti thona dorkar. Punyo dhon ektal guri thona dorkar te. Hitte ekpola nole ekpola muribonge do. Judi muri gele mane se jinissan aro, ei, hi hoide punyo hame ba suduk no pei asokkani. Judi muri gele mane. O, logo sompot ei je mok, ei je po, ei je hi hoide ji, ei je tenga poije, ghor bari, ini ekkan mobile ghor. Onek jone se lokke dhormo chetona gurinei goran hone nai, se lokke dhormo chetona goran hone tara ekhoda dan dhormo guri guri hintu loge loge tara sompotti ni. Ikko manuj elo Buddho jugot sibe ei majon manuj de ei ta attiye, tar bap, tar ma, igunor sompotti ektal, tara muri jeyon. Te muri jeyon jokkon, ede jokke nahi mane se dhon sompotti enir malik oye te hotte, hoide mo purbo purushun sangadik bhule rakke. Mui loge loge nejem hor bekkani, ei so sompotti enir. Ei loge loge nejebatte hi gosse de? Hoi lakh tekke mane sona thal baneye, lakh tekke sona thal banene banei, te abar pore manjore dagi dugai ele tara bhat hai, manjore dege dege. Sompotti nibile no olo ne dage. Duo hatte. Ei ni sanye prottek amatte purnima ostomi mane haddo lila dega je manuchchunore. Loge loge bile ne te se sompotti. Ene ne sanye gotte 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 obossoi lamba duro kahini age, mui sitturot no jim. Se lamba duro kahini didi ai de. Ghotona hi oye, ikko manjottun tattun do se haddogan hebar mone hoi. Hebar mone hobatte tin bodo songkha bor hadi di. Ek borai bhat hebatte tin bodo songkha bor hadi di sot magana. 3 bojor panje te tare mane habibatte jubur gojjonne. Thik se somoyor moddhe sidinne oi iye mane Arahat moddhe ran bhante nagi honna, ta sirinye dekkene, ta sirinye dhormo gyan hebar age. Ei siyot ta mujungot uposthit oye guri. Ede sokke hebala jugulot ei sokke ta ubosthit oye goi. Ubosthit oye goi, te nije no hoile se jinich dan gotede. Hintu obossoi je juddho gora pore, dan hormo gotte juddho gora pore. Tumi hi mone goro je mane ene dan gotte sohoj manje mone goro, sohoj noi. Monan no sana de juddho gora pore. Amar monan asokti lo dakke, lub hoi dakke, ei lubor monane amar borabor mana gore, dan no gori. Sit pure de dibe. Dan uju guribatte no de. Ei sibe lo juddho gora pore da thade. Jokke juddho junibi, sokke te dan guri paribe, da hule mela gune. Jodi no jinoi, na, bad jabo goi. Dan hormo gorana to jodi bad jabo goi, sokke sip puribo de, dibe mone no hobo sokke. Ei, eda yo tha, je juddho guri, hadi ek borat bhat hei batte, 3 bojor no ka borat hadi nungi. Mok bo ele tara. Mok puri ni sa sini, mok gulo pharok, puri 3 bojor song hoyede bana ek side batte batte, ek pola batte batte. Ikkunu 3 bojor song hoto sadhona hobo de ai. O, aro ele tara hila manyo goro sagor hoi pai dina. Duniyar neje amare bekkani gora pore do manyo goro sagor mane hi? 3 bojor song sagor hade nei bana pelo. Hode yuri. Din na, o din, din na, juddho gora na. Hono dhormo mui dan nw roi, ejon amar gori. Dan gora puribo, eta dan gori. Dede. No hene dan gotede. Ei, ene ene se manuccho, so dan gorana guri, so ene ene aro dhormo hoda sunibe sini, jara di ene ene bang guri guri. Ene ene hi hoide, mane ekkore mane homa guri sini. Se manuccho yai de, sittu porjonto mane eje goi. Olokkani khetre di olode manujor dhormo chorcha gotte dan tuli arambo gora jai. Ei, dana tuli arambo golle goi hi hoide manjor lub home, asokti gyan home, ekka hom oi diya. Ta se bara olode tar punyo sompot no loge to jai hok. Ei je ikkunu jibe tomar nahi kalogoto ye gedibo. Tomar hi jene? Babu de ayo. Accha. Ei je te je kalogoto je oi je tomar phele je oi lo tara. Ahara lo loge loge nilo bare. Bor iye tenga poje dhon sompot ine kano loge loge nilo bare. Jodi amiyo jodi mori jodi oi, amar loge hissu no jabo. Ekkani idu te jabo. Jodi amiyo jodi loge loge jodi sompoti jodi bala jodi sele, ei loge loge jabo, bana dan guri de. Ekku jibe na jodi da, iye, jibe jodi jodi dan kormo guri do, dan kormo guri na mane hi hobo de, tare punyo dan guri na. Ei je Buddho murti dan gorillo, Atma Puroskar Songho dan je gorillo, gorillo. Iyen gorillo, gorillo, jokkani punyo olo, sen hodi guri mane hi punyo olo? O? Ei, toma sittobot jokkani punyo an joma thebo, ei se punyo an sibere, jokke bhakti oi sokke te se punyo an thebo de. Mole, jodi hi hoide, jodi mane te jodi porolokko buji peto ba onyo peto jodi oi thele mane, peto hudot jodi gele, hotto horari hissu nei. Hissu no pai. Ei, hono income-o nei, hono hami huleyo nei, tenga hamibaro hono ari nei, poisa hamibaro ari nei, boi jobin guribaro hono ari nei. Ikku jodi mane hulo te jodi hono jone jodi dan jodi golle, pani dali ni dali dan golle, ei sora poisa hebele, bagi hono ari nei ja. Ei sora te jodi thakke, sanji jodi na. Hoda nai de, to senotte jai hok, ei je tumi je hiyode je dano punyo hormo je gurila, ei punyo hormani jahate hiyode tomar loge loge thebo, tomar loge loge thebo, ebong ki jahate tomar gedibo, jahate ei punyo pholani pai, ei asha kamona gorong. He, ebong ki tomar ei jibonano moddhe yo tomattun iyen ekkan sigilana dorkar obo. Jiwan jingane joto puro sombadi hai, hodok sodok gulo nang jahate, se tubon moddhe bodong ham, bodong kamona, bodong chetona jahate no some, punyomoy chetona jahate some, punyo asoron jahate guri para jai. Edokke dhoronor ekkan nijore je sikke dinedi, jingane jangedi hade, hade jana gan dol obo. Senotte jai hok, iyar bela maduro hoda batta homa. He, edokke jabo hoda batta holung mui toma sidu. Senottei jodi hamakkai jodi gom hoda jodi olo mane sini guribare chesta guriba. Te bagi jodi hamakkai jodi tomar mone hoide jodi guluk lage, te do guluk lagebo na, no hom hoi jebe, guluk lage mane hoda hoyo. To jai hok bhai, tahole tumi sagi seba hoda batta nede. To senottei ami ar benda major hoda batta no hom. Ami ei kuno ami sutropat arambo guribo. Sutropat arambo guribo, tumi jara jara nahi gorbogun, aro barottun jara jara putro uyogi, tumi bekkune sodda pora molloi loi, hattani jur gurinei suri theba, ebong sutrogun sejante sadhubad diba, itto song hone oi, mohodan diye suk guri dilo.